Lisa Bakery! Live a ini Wilutu Media, u de anga Mafrère Lisa, wan yonkuman fu Soolan sa opo entreprise. Entreprise san de leti na sikin se fu a magasin Proxy, a bakase fu a collège 4. Mi e kai u fu kon luku a wooko peesi fu mi. De a ini a programa fu Wooko na Basi. San i sa taigi u go moo faawe a bai? Bon, mi a wan yonkuman fu 28 ans. Auparavant, mi na be chargé de clientèle na la Banque Postale. Mi wooko fo yali enke chargé de clientèle na la Banque Postale. Ma mi angii fu mi ati be de fu créer mi entreprise, sensi di mi de. Mi be de chargé de clientèle, mais en même temps, mi be wooko a osu, c'est-à-dire seli kuku. En mi be si taki a se de be e moo go gi mi. En mi a wan sama, ala ten mi be taki mi be wani de mi eigi basi. En tide na a dei, u kon doo na a yuu san mi opo a société fu mi. En na ya so u de kaba. A wan sani di i go leli a sikoo? Non, a ná wan sani san mi go leli a sikoo. Mi étude san mi abi na wan BTS banque mi meke. Ma ala ten mi a wan sama mi be passionné fu kuku. Ma mi á be go a sikoo fi en. Après, en 2022, ne mi be go en métropole go pasa wan formation fu fende wan certificat fu a wooko. Ma tide na a dei, i si enke i sa meke i libi anga a kuku wooko di i teke? Ya, mi si enke mi sa meke mi libi anga en, bika ne mi stop mi wooko san mi be e du. Dati wani taki mi be fende mi libi na a se ya so moo a se na anda. Ma di i taigi i mma anga i dda taki i o fika a wooko fi i di i go leli a sikoo, taki i o kon meke kuku, san den taigi i? Den encouragé mi, bika den sabi taki sensi di mi de, a wan projet san e tenir mi à cœur fu opo mi kuku peesi. Bika a wan sani san mi lobi sensi pikin pikin, sensi di mi abi 10 yali, ne mi e meke kuku, winsi a be e kon opo bun. Ma tide na a dei i fende a okasi opo yu bedrijf, fa i e si tamaa, en san yu abi fu taigi den moo yonkuwan a ini a programa fu Wooko na Basi ya? Mi, fa mi e si mi tamaa, mi wani évoluer, mi á wani de na, mi e bigin ya so, ma mi ná o de na a stade ya so. San mi wani taigi den yonkuwan enke miseefi, a taki ne u abi wan rêve, u feti ne en baka en fait. Bun sani taanga fu fende, bika a ná wan dei mi opo ne mi réaliser a rêve ya so. Na omen yali wooko de ya so. Ma tide, tide na a dei mi kon créer mi entreprise, en mi e fii taki voilà, mi ná o wooko fu soso, mi ná o siibi lati neti fu soso, wan dei a e pai namo. San i sa taigi den sama fu meke namo namo a ini den kon bai den kuku fi yu anga den taa sani di i e seli? Mi sa taigi den sama fu den kon bai den kuku a mi, bika a wooko ya so, a wooko san mi e du 10 yali langa kaba, en a wan wooko san mi abi diploma fi en. Di mi wani go moo faawe anga en, ne mi go en métropole, ne mi go pasa mi formation, en mi abi mi certificat fu a wooko san mi e du, en den sani san mi e koboloiki na local san mi e koboloiki. En ne den wani contacter mi, mi joignable na numéro de téléphone 06 94 04 12 33 ou bien sur Snap Lisa Harriet. Ok, gaantangi. A ná daa. Of me, I know you type of it. Yanga wa sama dim sabi. Moi mama, moi fi apart. Minga mafia, wani fall in love, fi ede. Adu me you Sunday.